अगर आए ती आदमी लोग दोई मांडो करवा जावे नी, तो आए ती जागा वंटे पे घरवाली आदमी का अतरा नोरा करेगा, अतरा नोरा करेगा का वान कदी। ओ चालो यो बयाजी का, शाम पड़ी गी, फिर जी कची कदी चालोगा ने। देखो ठंड को टेम वई गयो न, फिर ठंड भराएगा ने, गाड़ी पे हवा भी लागे ने। ने बेचारो आदमी तो बोलाण में आई जवा, चाल तू कई री तो। वहां जाया बाद यो प्रतिभोज ने फेरा ने वरात आणी सब वई जा ने हवेरे चालवा की टेम रे नी। ओहो, बेचारो आदमी घूमी घूमी ने मरी जाएगा, पण कदी वणी घर में ती नी निकलेगा। का वा है कई? ये वा अबे ना चा पीने अबे निकली है। ओ, फोन करेगा, का वा चाला के चाला? ये बस चनिक वार आधो कान घंटो रुकी जाव। तो आधो घंटा की जगह डेढ़ घंटो कर देगा, डेढ़ घंटा बाद भी केगा तो कई केगा को, चाला यो, हमारे कई उतावल वी। चाला थोड़ा आया, हाँ। तो बैठो जाओ, थोड़ा मली तो लो। अब बेचारो आदमी बोलो को, "वाह, मली लो, आधो घंटो और।" खुशियां बांटने से बढ़ती है और दुख बांटने से कम हो जाता है। अब आधो घंटा की जगह डेढ़ घंटो पाछी कर देगा। ने फिर केगा आदमी का, "चाली री के चाली री?" "वाह, चालो। मारे मन ती फिर भी मलनो रही गयो। चालो तम तो।" रीसे ही नी जावेगा। असो कई है दादा यार, तमारा शौक।